Telepon ya. Dos na telepon. Orang ada kan anak ini kadang ditelepon. Asen orang dalam. Kan sora daon kune kami wari paden jupai cewek kepeng 50.000. Keluar ke dana bola, habis bak kepengku. Ia kare pertone. Ni awate kona i. Normal lagi ya. Kune na sora cari no. Memang begi ngo kalakna. Segel pernah keluar kepengna. Aku genden, kuliah game ya. Tambah kumuat i. Sama kumku kan. Weh, mo biar beraki. Kenapa ko ya? Kumku. Kumku ne ajukan mara ye. Sepatu sudah. Sepatu lemah apa kapi. Yuhu ya. Yuhu, mara iya ra. Oke. Puasa kan boleh. Nah, ko percaya sepatu. Awas buktiken kune. Ya cukup ngugi kali. Stokor. Aku piga kali mo kami muat wak iye. Katena ni kan tellu kali muat ia. Bubui ra kalak i lawan kami. Ia kom ye gugup ye. Aku betul lawan i. Toko ngapa lah aku ni. Di joma pe kutelen ni ngo gugup ngo main dengan aku. Imo kona salah memprediksi aku. Pokokna imo, pokokna ko percayakan sepatu. Oh, tenang ko, ulang ko biar. Nige ka iko katana? Dua katana lah. Iko mo kemana ne lu? Iya mo. Babat sa belakang ko. Ini cerita kali babat. Wah. Maksudna ora gitu lah. Kita kune tu. Payah mang, mana muat kami kune tu. Jaro. Imo sudah. Oke, Doni maksudna. Imo. Kuangkai, mang mana ora mo habis kue. Imo. Dengan kai pur tulang manuk potong. Iya, cuman ulang pula dok kena payah muat kami negara. Enggak. Tadi. Maksudna maka kai kena jaro dah. Nah, kuning. Buktiken kacung. Buktiken. Ulang muah pasti. Orang sudah diaki dah. Orang pegang komitmen. Kalau ulang gini deh. Ini juga cuak memang iya. Enggo mo ya, ngalah mo aku. Enggo kuga si kegira? Ora pe maksudna, ora tam kainan nulis yang lahat. Itu lah ikan itu. Ini alasan saya buka. Aci, aci, aci. Tidak, tidak. Nah, ada yang gule ikan nah. Kita, kita.